Chụp ở đây anh gì vậy? Cho mong là cái này. Bữa trưa năm mới Happy New Year rồi con cháu. Tâm u tâm rang su em, pa ma, Happy New Year. Happy New Year. Right, everybody close your eyes, please. Yơh, he thu ai, pĭt măt, mbơh sơm, lah ueh Kôranh Brah, jŭn leo he tât mông mhe, tât năm mhe ai. Lah ueh Brah Ndu, ê lor he jua tâm năm mhe. Dăn Brah Ndu gŭ ndrel rnăk sa, lĕ rngôch phung he đăp mpăn tâm Kôranh Brah. Yơh, he pĭt măt, mbơh sơm. Mbơ̆ ơi, hên tâm rnê lah ueh ma Brah Ndu. Nau yô̆ Kôranh Brah gĭt têk, ăn mpôl phung kon tâm rnglăp ndrel ma ngai, jêh ri gay ma vât dơn năm mhe tât jêh. Hên lah ueh ma Kôranh Brah ngăn, tơlah mâu geh Kôranh Brah, hên mâu, hên mra rêh jêng lĕ jêh năp. Dăn Kôranh Brah sâm têk ndri mpôl phung kon, ntŭk hăn kan hên pah, nau mĭn rvê, lĕ rngôch mpôl phung chroh ngih Brah aơ, sâm ntĭm, sâm mât rmei, ƀă bôk soh ao ngut, nau lăk kan, rnăk sa ăp nơm, ur sai oh kon khân păng. Chiă uănh mât mơh, king n'gang tâm lĕ nau tât. Mrô nguay, ăn ăp nơm hên, năm mhe, ăn jêng năm hên tĭng joi Kôranh Brah, yơk mbah ma Brah Ndu, jêh ri klach yơk ma Kôranh Brah ăp mông nar. Dăn Brah Ndu kăp kơl lĕ rngôch rnăk sa mpôl phung kon, jua ta năm mhe, nau ƀŭn lap mhe, nau rêh jêng mhe, nau klach yơk mhe ma Kôranh Brah. Ngăn nau chroh têk êp ma Kôranh Brah nơm tâm ăp mông nar. Ê lor mpôl phung kon lu du sĭt, gŭ ndrel lĕ rngôch mpôl phung kon đăp mpăn, nar aơ jêh ri ôi taơ tât nar Kôranh Brah Yêsu Krist lơi văch. Kon mbơh sơm, jao lĕ n'hâm ma kon Kôranh Yêsu Krist. Amen.